Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó lě hwenu bǐbí, mi ma ɖo gbe a? Mi kúdó gan e ɖo xixo wɛ, bó kúdó wǎn yí nú nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ bó nɔ kpɔ́n mǐ hwɛhwɛ ɖo Matin Libre TV jí ɔ́. Nǔwiwa yaɖéyaɖé ɖěvo tíin bó ɖo agete zín wɛ, ɖi nǔwiwa éyɛ́ din e nyí Vunvuntínsá é. Vunvuntínsá ɔ́, nǔwiwa ɖé wɛ nyí, bó nyí nǔwiwa mitɔn, bó nyí nǔwiwa to ɔ́ tɔn, bó nyí nǔwiwa mǐ bǐ tɔn, bɔ mǐ sɔ́ ɖ'ǎyǐ ɖo gɔnu mǐtɔn jí bó ná sixú nɔ ɖɔ toxó ɖé jí. Vunvuntínsá ɔ́, mǐ ná nɔ nɔ sá kpódó tonukún kpó tomɛxó kpó, bó ná nɔ ɖɔ toxó. Mǐ ná nɔ kínkɛ́n nǔ dó gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ wɛ a? Nǔ e nyí toxó, toxó élɔ́ sín ali nu lɛ́ɛ é, toxóɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná nɔ gbɔn nǔwiwa éyɛ́ jí, bɔ mǐ ná nɔ kɛ nu dó nǔɖé nǔɖé wú, bó ná sixú tɛ́nkpɔ́n, bɔ mɛ bǐ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn xézéxézé dó gbe mǐtɔn mɛ, ɖo tají ɔ́ dó fɔngbe mɛ. Hǔn nǔwiwa éyɛ́ e nyí Vunvuntínsá é ɔ́, mǐ kó wá yi sá kpódó jǒnɔ mǐtɔn kpó, nukɔntɔn ɖíe lɔ, bɔ mǐ ɖo nǎ bló wɛ ɖo Matin Libre TV jí. É ná cɛ́ nú mi, mi bǐ, mi bo lɛ́ kú dó gan e ɖo xixo wɛ é. Vunvuntínsá éhɔ́nmɛ tɔn ɔ́, mǐ ná ɖɔ toxó. Gǎn ɖě bló étɔn bó wá yi ɔ́, mɛ ɖěvo ná wá bó ná gbɛ kan dó azɔ̌ ɖagbe e wa wɛ mɛ e gosín fínɛ́ é ɖe ɔ́. Wadagni-Talata ɔ́, yědɛɛ ɔ́, yě ɖo wěma jí bó xweyǐgbe sɔ́mi sɔ́mi togán ɔ́ tɔn, bɔ yě mɛ e ka ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó kpó acɛkpikpa kpó ɔ́, é mɛ wɛ, é sín ahwan mɛ, é wɛ Wadagni-Talata ɔ́, éyɛ́ ɖe. Cóbɔ mɛ ɖěvo ka lɛ́ vɔ́ ɖo wěma mɔ̌hunkɔtɔn jí mɛ, Paul Hounkpè kpódó é nyí bɔdéwú tɔn kpó ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé dě ɔ́, FCBE sín akpáxwé nɛ́. Wadagni-Talata sín ali nu, é wɛ mǐ ná bɛ́ sín hwɛ̌ kpódó jǒnɔ mǐtɔn kpó, ɖó síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi é ɔ́, bó ka nyí xwéjísun ɔ́ sín azǎn 21gɔ́ gbe ɔ́, ɖo fí dó gěsí ɖaxó tɔn, Wadagni-Talata, ahwan kplé ɖo fínɛ́ dó yě we lɛ́ɛ, ɖó linlin e yě ɖó, ɖo tají ɔ́, linlin e Romuald Wadagni ɖó, bó ná sixú wa azɔ̌ ɖo to mǐtɔn mɛ fí. É nyí ɖɔ è yi sɔ́mi sɔ́mi énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, é ɖu gǎn ɔ́ jɛ́n wɛ nyí ɔ́, linlin é ɖɔ é sɔ́ bó sɔ́ xwlé to ɖo fínɛ́. Hǔn mǐ ná ɖɔ xó dó akpá énɛ́ ɔ́ xwé kpɛɖé. Mɛ e ma ɖo kpo ɖokpó ɔ́ dó kpó acɛkpikpa kpó ǎ é, toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, mǐ ná gbɔn ali énɛ́ ɔ́ nu kpɛɖé ɖo nǔwiwa éyɛ́ jí. Vunvuntínsá do nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mǐ ná yí jǒnɔ mǐtɔn. Jǒnɔ mǐtɔn, do nú mi, mi kúdó lě hwenu. Oo, mi kúdó lě hwenu. Lě hwenu kúdó mɛ nya, mi kúdó ali. Oo, un dó gbe nú mɛ ɖo nǔ kpɔ́n lɛ́ɛ, mɛ nyí toví lɛ́ɛ bó nɔ kpɔ́n nǔwiwa mitɔn ɖo agba mitɔn sá fí lɛ́ɛ, un dó gbe nú yě mɛ bǐ. Nyɛ ɔ́, Moudassirou Bachabi wɛ un nɔ nyí, bɔ un ka ɖo toxóɖɔgbɛ́ ɖaxó ɖé nu, ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ Parti Travailliste du Bénin, PTB. Donc, un dó kú nú mi nú wǎn ɖě mi yí nú mì bó ylɔ́ mì ɖó xwé élɔ́ wú égbé ɔ́. Énɛ́, Vunvuntínsá ɔ́, toxóɖɔtɔ́ to ɖokpó bǐ ná lě un kó ɖiɖɔ gbɔn é. Ayisɔ́nmɔ ɖo fí ɔ́, mɛɖaxó Moudassirou Bachabi, lě mi ɖɔ gbɔn din é ɔ́, mi nyí ɖokpó ɖo gbɛ̌ta ɖaxó e è ylɔ́ PTB ɔ́ tɔn mɛ, Parti Travailliste du Bénin. Bɔ ayisɔ́nmɔ ɖo fí ɔ́, mɔ̌ wɛ mi ɖe wɛn ɖé tɔ́n sɔ́ ɖó to jí ɖɔ mɛ jlé, émí ná sixú wa nǔ ɖó kpɔ́ kpódó Wadagni-Talata kpó ɖo sɔ́mísɔ́mí togán tɔn e jǎwe sín yɛkan mɛ. Nɛ̌ ka gbɔn bɔ mi ɖe afɔ mɔ̌ hǔn? Ɛɛn, nǔgbó wɛ, mi ma mɔ ɖɔ jí lé toxóɖɔgbɛ́ ɔ́, ní é jɔ ɔ́, é ná mɔ tɛn dó gbɛ kan, bó ná ván kan, bó ná wa azɔ̌ ɖó to wú wɛ. Donc, ɖo sɛ́n dodó mǐtɔn mɛ ɔ́, è ɖɔ jí lé toxóɖɔgbɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ wɛ nɔ hwlɛ́n agba, bó nɔ xwlé toví lɛ́ɛ nǔ e yě jló ná wa nú to ɔ́. É si nyí yě ɖokpónɔ, comme yě si lɛ́ gɔ́ alɔ kpó mɛ ɖěvo lɛ́ɛ kpó, kpó toxóɖɔgbɛ́ ɖěvo lɛ́ɛ kpó bó nɔ yi, bó ná zɔn zɛ̌n bó ná yi. Ɖěe jǎwe din ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ mǐtɔn ɖésú ɔ́ kpé wú bó ɖe mɛ sɛ́ dó ǎ. Bɔ ɖo ali ɔ́ jí ɔ́, mɛɖaxó mǐtɔn Romuald Wadagni, kpó nɔ mǐtɔn Talata kpó ɔ́, yědɛɛ wɛ nyí mɛ acɛkpikpa e ɖo fínɛ́ bó ɖo yiyi din ɔ́, mɛ yí wǎn nú yě ɔ́, yě ɖe alɔ bó ɖɔ jí lé yě ba ɖɔ jí yě ní yi. Amǎ ɖo tínmɛ tɔn mɛ ɔ́, yě gosín toxóɖɔgbɛ́ ɖé mɛ ǎ. É bló ɖɔ jí lé toxóɖɔgbɛ́ ɖěbǔ hɛn ɔ́, é ná jɛ gǔdo nú yě, bó ná gɔ́ alɔ n'i. Ní é ɖɔ linlin ɖě yě ɖó nú to ɔ́ nyí linlin bó nyɔ́ ɔ́, yě hɛn ɔ́, yě ná nɔ gǔdo yětɔn. Ɖo mǐdɛɛ gɔ́n, Parti Travailliste mɛ ɔ́, ma ɖɔ jí lé mǐ jɔ din ɔ́, azǎn 5 sun 10 xwe wá yi ɔ́ tɔn mɛ mǐ jɔ ɖe. Bɔ azǎn 6 e wá yi nú sun élɔ́ ɔ́, mǐ ɖe gbe tɔ́n bó ɖɔ jí lé ɖo yě mɛ e xweyǐgbe sɔ́mi sɔ́mi énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mǐ ná nɔ mɛɖaxó Romuald Wadagni kpó nɔ mǐtɔn Talata kpó sín gǔdo, bó ná ylɔ́ toví lɛ́ɛ ɖɔ yě ní nɔ gǔdo yětɔn, bónú yě mɔ tɛn sɔ́ mɛɖaxó mǐtɔn Wadagni Romuald ɖó azinkpo ɔ́ jí, bɔ mɛɖaxó sísíjɛtatɔ́ Talon e xweyǐgbe ɔ́, é ná zé to ɔ́ sín cávi ɖó alɔ mɛ n'i. Ganjí, có mǐ ná wá akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, nɛ̌ ká gbɔn, ɖó yě ɖokpó wɛ ɖo wěxwɛ́ jí bó xwe sɔ́mi sɔ́mi ǎ? Paul Hounkpè din ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta akwɛ́kwín tɔn FCBE ɔ́ nɛ́, nɛ̌ ká gbɔn ma xo dó akpá énɛ́ ɔ́ xwé ǎ, bɔ tɛ wɛ jló mi, linlin tɛ́ ká? Éo, linlin ɔ́ ka nyí vo ɖé ǎ mɛ. Wǎn yíyí sín nú to ɔ́ kpó nǔ e ba mǐ ɖe nú to ɔ́, ló mǐ mɔ mǐ ɖɔ jí lé hánnyahánnya e ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́ ní xwɛ, bónú toví lɛ́ɛ ní kɔn ɖó kpɔ́, bó sɛ, bó zé to ɔ́ ɖó kpɔ́, bó mɔ tɛn dó zé to ɔ́ yi nukɔn. A ka ba bónú toví lɛ́ɛ ní sɛ dó kpɔ́ bó ní wa azɔ̌ ɖó kpɔ́ ɔ́, a sɔ́ sǐ ɖo mɛ ɖé jí ná yi nɔ wɛ bó ná nyí ɖɔ jí a ná nɔ gbɛ̌ta ɖokpó jí ǎ. Donc mɛɖaxó mǐtɔn Hounkpè ɔ́, éyɛ́ ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ tɔn wɛ ɖo zǐzé sɛ́ dó wɛ. Mɛ élɔ́ lɛ́ɛ din ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ ɖěbǔ zé yě sɛ́ dó ǎ. C'est-à-dire yě nyí toxóɖɔgbɛ́ ɖěbǔ sín vǐ ǎ. É ka ɖo mɔ̌, mǐ mɛ e ma xweyǐgbe lɛ́ɛ ǎ, bó tunwun ɖɔ jí lé mǐ ná nɔ fínɛ́ bó ná ɖɔ xó dó to ɔ́ wú lɛ́ɛ ɔ́, fí e mǐ si gán jɔ ɔ́ nɛ́. Mi ɖɔ lé Wegɔ́. Toxóɖɔgbɛ́ taɖáta kpódó Wadagni kpó, toxóɖɔgbɛ́ta UPR ɖo fínɛ́, BR ɖo fínɛ́. Toxóɖɔgbɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖo alɔgɔ́ nú yě wɛ. Ló ɖo tínmɛ yě ɖée tínmɛ bɔ mǐ mɛ bǐ tunwun bɔ é nyí é ɖo sɛ́n ɖóɖó jí ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ ɖokpó wɛ ɖě é sɛ́ dó ǎ. Mais toxóɖɔ lɛ́ɛ kpɔ́n, yě kpɔ́n ka bo mɔ ɖɔ jí lé, mɛ énɛ́ nyí toví lɛ́ɛ bɔ yě hɛn ɔ́, yě hɛn bo nɔ gǔdo n'i ɔ́, kɔn ɖó kpɔ́ ná wá nú to ɔ́. Ɖó ma mɔ ɖɔ jí lé fí e mǐ jɛ fí égbé din ɔ́, wǎn yíyí kpó kɔn ɖó kpɔ́ ɔ́, é nyí nǔ dandan bɔ to mǐtɔn ɖó ná ba bó ná mɔ. Wegɔ́ ɔ́, mǐɖɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ jí lé, ní ɖɔ jí lé mǐ ná zɔn kpɔ́ bó ná hɛn to élɔ́ ɔ́, mǐ ɖó ná ba mɛ ɖě ma ɖo gbe yí nú gbɛ̌ta togbɛ́ta ɖé ɖokpó lě ǎ. É ná nyí gbɛtɔ́ bo ná ɖo, è nɔ ɖɔ é ɖo gbǎnjo, é ɖo ablo mɛ bo nyí gbɛtɔ́ bɔ é vo ɖ'ayǐ mɛ, bɔ é sɔ́ ɖó ɖɔ jí lé mɛ lě wɛ ɖo kan dɔn dó jǐ tɔn ǎ. Amɔ̌ nǔ e ka nyí nǔ ɖokpó ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí lé, ní ɖɔ jí lé mǐ ba ɖɔ jí lé to ɔ́ ní yi nukɔn ɔ́, mǐ ná fɔ́n bó ná lɛ́ ɖo nǔ ɖokpó ɔ́ bló wɛ ǎ. Ní mǐ gbɛ kan ɔ́ jɛ fí ɖé ɔ́, mǐ ná nɔ tɛ́nkpɔ́n bɔ fí e mǐ klɛ́n afɔ ɖe lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ba bó ná bló ɖó. Blǒɖó ɔ́ mɛ wɛ gbɛtɔ́ sukpɔ́ ɖe a? Ɖó to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, lě e mɔ gbɔn mǐ ɖe é ɔ́, gbɛ̌ta lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo jijɔ wɛ gbɔn zǔ do han do. Mɛ ɖě jɔ ɖo zwe mɛ dě ɔ́, mɛ ɖěvo nɔ jɔ ɖo kwekwe mɛ dě, mɛ ɖě jɔ ɖo aga dě ɔ́, mɛ ɖěvo nɔ jɔ ɖo do dě, mɛ ɖěbǔ ɔ́, o nya, bɔ fí ɖokpó ɔ́ xo nǔ dó wɛ jɛ́n mɛ bǐ xwíí ɖe. Nɛ̌ ká gbɔn? Jɔhɔn e ɖo nyinyi wɛ mɛ bǐ kpɔ́n, bó nya ahwan hoo, bó fí ɖokpó ɔ́ yi wɛ, bónú jɔhɔn lɛ din ɔ́, mɛ bǐ ɖokpó ɖokpó ná lɛ́ ba klán ɖó tɛn a? Nɛ̌ ká gbɔn bɔ nɛ̌ miɖɛɛ mi ka mɔ gbɔn? Ma mɔ ɖɔ jí lé toxóɖɔgbɛ́ ɔ́, é gbɔn vo nú gbɛ̌ta yaya, gbɛ̌ yaya. Gbɛ̌ yaya lɛ́ɛ xó ɖɔ mi ɖe nɛ́. Ée mɛ nɔ ɖɔ mouvement bo nɔ, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, sɔ́mi sɔ́mi sín akpakpa sɔ́ yě bɔ yě ba ali bo ná ɖó kɛ nu ɖó sɔ́mi sɔ́mi sín akpakpa mɛ ɔ́, oui, yě hɛn ɔ́ yě ná sɛ ta kplé wu, ló sɛ́n ma gbɛ́ nɛ́. Amá toxóɖɔgbɛ́ ɔ́, ée è nɔ ylɔ́ ɖɔ parti politique ɔ́, é wɛ sɛ́n ɖe gbe ná bó ɖɔ jí lé ɖo to sín ali nu ɔ́, yě mɛ e sixú nɔ nukɔn bó ná ɖɔ to sín xó lɛ́ɛ nɛ́. È ká gbɛ́ ɖɔ jí lé, ényí ɖɔ toví ɖé yí wǎn ná, bo tunwun ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ ná ɔ́, toví ɔ́ hɛn ná gɔ́ alɔ ná gbɔn alɔkpa e jló e gbɔn ɔ́. Égbé din ɔ́, é nyí ɖɔ jí lé fí e jɔhɔn yi wɛ mɛ lɛ́ɛ yi wɛ ǎ. Tínmɛ ɖě ɖo fínɛ́ ɖɔ yi tɛ. Hwenu e mi ɖó sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ jɛ ayǐ bɔ mɛ bǐ ɖo gan xo bó ná ɖó nu ɖo acɛkpikpa e jǎwe mɛ ɔ́, alǒ bó ná xo bó ɖo ko kan bo tunwun ɖɔ jí lé toví lɛ́ɛ ná mɔ kɔ ɖó safún, parce que fí e mi toví ɖó ná vo ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́. A vo ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́, donc mi tunwun ɖɔ jí lé hwenɛ́nu ɔ́, ní a ma kɛ nu dó é wú, a ma ná hlɔ̌nhlɔ́n, a ma ná agbɔ̌n mɛ ɖo nǎ hɛn to ɔ́ nɛ, bóní mi ma nɔ gǔdo ná bóní tlí nǔgbó nǔgbó ɔ́, nǔgbó nǔgbó ɔ́, yě ná sɔ́ ɛ nǔgbó, ɖě ká sɔ́ ɛ ɔ́, bóní ɖɔ jí lé sísɔ́ ɖě è sɔ́ ɛ ɔ́ má kpɛn ganjí, é má lí dǒ ǎ. É ɖésúnɔ sín azɔ̌ tɔn wiwa ɔ́, é ná ɖo kɛlɛkɛlɛ. Din ɔ́, mi mɛ nyí toxóɖɔgbɛ́ta bó jɔ ɖo te, toxóɖɔgbɛ́ta lɛ́ɛ xó ɖɔ nɛnɛ́ mɛ, bó ka zun dó Wadagni Talata gúdo, kpódó gbɛ̌ta kléwún kléwún jijɔ bɔ yě ɖokpó ɔ́ lɛ́ vɔ́ ɖo Wadagni Talata gúdo, sɔ́mi sɔ́mi ɖokpó ɔ́ sín yɛkan mɛ énɛ́ mɛ. Vivɔnu tɔn ɔ́, bónú é nɔ nyɔ́ ɛ ǎ mɛ, xó ɖɔ mǐ ɖe mɛ, mɛɖaxó ɔ́, é wá yi ɖu gǎn vlafo wɛ nyí ɔ́, tɛ́ yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ e ká yo tɔn din lɛ́ɛ e ká hɛn ná ɖó nukún sín así tɔn? To mǐtɔn ma nyí dokɔ bɔ yě ná má ɖó alɔ mɛ nú mɛ lɛ́ɛ nɛ́. Ɖo linlin e ɖo gǔdo mɛ lɛ́ɛ ɖo wezun kán wɛ jɛ́n kanbyɔ́ nyi ɖe mɛ. Yǐ ɖɛ mɛ, toxóɖɔgbɛ́ ɖé nɔ kán wezun énɛ́ tɔn ǎ. Nǔ e toxóɖɔgbɛ́ nɔ sín wezun nɔ kán ɔ́, toví ná mɔ kɔ ɖó safún ɔ́. Nɛ̌ è nǎ hɛn to ɔ́ gbɔn? Nǔ ɖě tɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ hwe dó to ɔ́ bɔ è nǎ bló ɖó te? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ zɔ́n bɔ nǔ e ná xlɛ́ ɖɔ jí lé un jɛ fínɛ́ ná wa nǔ lélele ɔ́, è nɔ ɖe tɔ́n. É wɛ nyí akɔ e jló ná jɛ xá to ɔ́, ée mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ ylɔ́ projet de société ou contrat de société. Donc énɛ́ lɛ́ɛ wɛ è nɔ ɖe tɔ́n. Donc ɖiɖe tɔn mɛ ɔ́, nǔ e a jló ná bló, a nɔ ná zé to ɔ́ ɖó wa, ní è nǎ we acɛ bɔ a ní nɔ to ɔ́ nu ɔ́, a nǎ tínmɛ ɖ'é mɛ. Donc ɖo hwenɛ́nu ɔ́, é nyí ɖɔ jí lé nǎ má le nú togbɛ́ lě, toxóɖɔgbɛ́ lě, nǎ má le nɔ́ énɛ́ wɛ ǎ. Nǎ ylɔ́ toví lɛ́ɛ, bɔ mǐ ná nɔ kpɔ́, bó ná hɛn to ɔ́ gbɔn lě, bɔ nǔ e nyí nǔ hudó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, alɔ e mǐ ná ɖó ɖu bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ná mɔ étɔn ɖ'é mɛ ɔ́ ɖíe: nǔ e mǐ ná bló bɔ toví lɛ́ɛ, fí ɖěbǔ ɖě yě ɖe ɖo to ɔ́ mɛ bǐ ɔ́, nǔ e ná nyí hudó yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, fí e yě ɖe ɔ́, yě ní mɔ fí ɔ́. Ée è nɔ ɖɔ jí lé, a nǎ bo ɖo fí ɖěbǔ, a ɖo toxo la, toxo tají a ɖe a, togúdo alǒ fí ɖěbǔ ɖé, a ba ko nyí toví mǐtɔn ɔ́, bo nyí Benɛ́vi ɔ́, fí ɖěbǔ ɖé wɛ ɖe ɔ́, a ɖǒ acɛ bɔ nǔ e nyí nǔ e wá hwe dó we lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ mɔ ɖo acɛkpikpa sín alɔ mɛ. Donc fí e mǐ ɖe fí égbé din ɔ́, wezun mǐtɔn nyí ɖɔ jí lé, azǎn ná sɔgbe, bɔ è nǎ zé to ɔ́ ɖi blɛ́ɖi ɖɔhun, bó ná já, bó ná já, bó ná já bɔ mɛ ɖokpó ná yí éo. Ɖó o sɔ aso wɛ ná ɖɔ lé alé mi hun wa ho jà bó nɔ mɛ gúdo émí gbɛ́ta lě jɔ lɔ bó tɛ nɔ mɛ lě gúdo vivɔ tɔn dín, è kún sɔ́ atún émí ó, è kún sɔ́ nǔ e ná ná yí vlavo wɛ ɖó lì lě sukpɔ lo gěgé káká yi. É nyá ɖɔ mǐ ɖe hǔn o ça, ní è ɖɔ jí lé sɔmi sɔmi jǎwe mɔ̌. Axi wɛ é nyí bɔ é nɔ jɛ. É ná bló tɛn bló lɛ kɛn wá nɛ mɛ. Bɔ ná lɛ kɛn. Bon, kíkɛn tɔn sín yonu ɔ́, é ná sín togán yě sɔ́ wú, parce que ɖě è sɔ́ é ɔ́, yě má ɖɔ ní wá má to ɔ́ bó já nú mɛ lɛ́ɛ nɛ́. Yě ɖɔ ní wá hɛn to ɔ́ bɔ dɔkun e ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́, toví lɛ́ɛ bǐ ní mɔ dɔkun ɔ́ sín gbɛ do. Sin ma hán mɛ ɖé ó. Vlavo, azɔn ma wlí mɛ ɖé bóní yě ba fí e yě ná yi kpɔ́n ɛ ɖe ɔ́. Alǒ vlavo mɛ ɔ́ ba akwɛ́ kpo bóní é ma ɖó akwɛ́ ǎ, bɔ nǔgbó nǔgbó bɔ é nyí toví nǔgbó nǔgbó bó ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́, nɛ̌ yě ná bló gbɔn bó ná hɛn bó ná wlɛ́n gán, cóbɔ ná byɔ́ axɔ́ tɔn? Éeǒ, toví mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo azɔ̌mɛ yi wɛ, bɔ yě nɔ yi azɔ̌mɛ káká bó tɔ́n sín azɔ̌mɛ bɔ azɔ̌ nɔ ɖe ǎ. Nɛ̌ è nǎ húzú ada nú azɔ̌mɛ gbɔn bɔ hwenu mɛ ɖěbǔ yi azɔ̌mɛ ɔ́, é tɔ́n nǔgbó nǔgbó ɔ́, é ná ba azɔ̌ kpo ǎ? Xó ɔ́ jí wɛ mǐ ɖo yi wɛ jɛjɛ fí e un ja e pɛ́ énɛ́, ɖó mɛɖaxó Moudassirou Bachabi, ma mɔ ɖɔ lé síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́, mɛɖaxó Wadagni, linlin e ɖó ényí ɖɔ é ɖu gǎn jɛ́n wɛ ɔ́, Benɛ to ɔ́, azɔ̌ e ná wa nú toví tosi, azɔ̌ e ná wa nú to mǐtɔn é ɔ́, é fɔ lobo bló fɔ́tɛ́ tɔn, bó xwlé toví tosi lɛ́ɛ, bó gbajɛ mɛ tɔn káká sɔ́ yi ɖó. Tɛ́ midɛɛ mi ka mɔ d'é wú, ɖo nɛ́ ɖɔ mǐ sɔ́ bǔtebǔ tɔn lě ɔ́, nɛ̌ midɛɛ mi ka mɔ gbɔn, có mǐ ná yi akpá ɖokpó ɖokpó xwé kléwún ná. Nǔ e ɖo fínɛ́ wɛ nyí ɖɔ jí lé yě ná mɛ bǐ ná flín ɖɔ jí lé ɖo xó yíyí tɔn mɛ ɔ́, é ɖɔ jí lé ta ɖagbe wɛ nyí nú mǐ mɛ toví lɛ́ɛ. Ta ɖagbe e ka lɛ́ wɛ nyí é ɖésú bɔ toxóɖɔgbɛ́ lɛ́ɛ wá kplé, bó ɖɔ émí ní yi, émí ní yi wlɛ́n agban énɛ́ ɔ́. Tɛ́ ka nyí to ɖagbe ɔ́, ta ɖagbe ɔ́? Émí kún nyí jǒnɔ o. Xélěxwélé e kɔn mǐ ɖe ɔ́, émí tunwun, mɛ ɖé sɔ́ ná jlɛ́ nú émí ǎ. Nǔ e è bló bó ma bló ɖó alɔ jí mǐ ba hwenɛ́nu lɛ́ɛ ɖěbǔ nú xwe 10 e wá yi lɛ́ɛ bɔ è ma bló ɖó ɖě ma gbɔn é, émí mɔ do ná. Nǔ e ka lɛ́ nyí hwedó bɔ mǐ ɖo te nɔ kpɔ́n ɖɔ jí è nǎ bló lɛ́ɛ ɔ́, émí tunwun. Donc é sɔ́ ná nyí ɖɔ jí lé, è nǎ jlɛ́ ali nú émí gbɔ émí ná dó tunwun fí émí xweyǐgbe ɔ́ ǎ. Énɛ́ nyí nǔ tawun bɔ mǐ hɛn mǐ ná hɛn wú. É bló ɖɔ jí lé, é nyí toví bó ɖo to mɛ, bó ka ɖó alɔ azɔ̌ mɛ, bó wa azɔ̌ nú xwe 10 e wá yi lɛ́ɛ ɔ́, bó tunwun azɔn e ɖo to ɔ́ wú lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e nyí hwedó bó ɖo to ɔ́ wú lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e è ka bló bɔ è ma bló ɖó alɔkpa e toví ba lɛ́ɛ ǎ, bɔ é nyí nǔ bó sin xomɛ nú mɛ lɛ́ɛ ɔ́, énɛ́ ɖésú ɔ́, é tunwun. Donc alɔ e hɛn ná dó ɖu nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ bɔ toví lɛ́ɛ ɔ́, fí ɖěbǔ yě ɖe ɔ́, yě ná ɖo ganjí, yě ná ɖo vivo mɛ bɔ nǔ e toví hɛn ná sǐ ɖɔ dó to tɔn wú, afɔ e toví hɛn ná ɖe dó to tɔn wú ɔ́, émí kún gɔn ma tunwun nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ó. Ɖo xóɖiɖɔ tɔn mɛ ɖo fínɛ́ síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́, mɛɖaxó tínmɛ ɖɔ lé sinzinzin ná mɔ nǔ ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, mi ná wa nǔ ɖo akpá nɛ́ ɔ́ xwé, dotóxwé sín akpáxwé din ɔ́, è ma bló CHIC dó Kalaví ǎ bó nyí dotóxwé ɖaxó gbɛ ɔ́ bǐ tɔn bɔ fínɛ́ nǎ nɔ wa azɔ̌ ɖéɖéɖé a? É lé mɔ̌hun ɖokpó ná zán gete ɖo Parakou sín toxo ɔ́ mɛ. Ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, mɛ bǐ tunwun ɖɔ lé è nɔ mɔ tokpɔn Atlantique tɔn, è nɔ mɔ Zu tokpɔn, è nɔ mɔ tokpɔn ɖé tokpɔn ɖé. Mɛɖaxó ɖɔ mǐ ná kó wún mɛ bɔ é ná húzú région, è nǎ xo we dó kpɔ́, bɔ é ná nyí ɖokpó, è nǎ xo we dó kpɔ́, bɔ é ná nyí ɖokpó, bɔ nǔ e nyí nǔ dodo xá nɛ́ lɛ́ɛ mɛ tɔn é ɔ́, è nǎ zɔ́n d'é wú bó sɔ́ xá nɛ́ lɛ́ɛ mɛ dó ajo. Akpáxwé nɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, tɛ́ mi ka mɔ dó xó nɛ́ lɛ́ɛ wú? Ɖiɖɔ mlɛ́tɛn ná yi wa mlɛ́tɛn vlavo. Xó e mi ɖɔ ɔ́ din ɔ́, dotóxwé sín é nɛ́ din ɔ́, un mɔ ɖɔ xlɛ́ wɛ é nyí. É nyí xlɛ́ bɔ é ɖe bó dó xlɛ́ ɖɔ jí lé acɔ́, é nyí ɖɔ jí lé acɔ́ fí ɖé ɖe to ɔ́ mɛ din bɔ acɔ́ ma jɛ ǎ. C'est-à-dire que ɖě è ɖo bló mɔ̌ bó xo kan bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo fí ɔ́, é hɛn ná lɛ́ vɔ́ ɖo tokpɔnla fí ɖěvo. É nyí ɖɔ jí lé dandan dandan ɔ́, ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín ali jí ɔ́, é nyí ɖɔ jí lé nǔ énɛ́ kɛ́ɖɛ́ ná wa yě ɖe ǎ. Ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín ali jí ɔ́, fí ɖěbǔ ɖě toví ɖe ɔ́, é ɖó ná mɔ dotóxwé, bɔ mɛ e ná kpé nukún dó é ná mɔ fínɛ́. Donc, comme ɖě è ka bló dó fí bɔ é nyí nǔ ɖaxó ɔ́, é mɔ ɖɔ jí lé, ɖokpó lɛ́ ɖo taligbé dɔ̌n ɔ́, ɖagbe ɔ́ jɛ́n ná nyí. Wěma kplɔ́nkplɔ́n sín ali nu ɔ́, é ɖɔ lé è nǎ vɔ́ nǔ vɔ́ to ali énɛ́ ɔ́ nu bɔ din ɔ́, mɔ taglomɛ kpó ná ordinateur ná gɔ́ ná gba taglomɛ bó ɖe tɔn lɛ́ɛ bǐ. É ɖɔ xó gěgé ɖo akpá nɛ́. È ma si bló to ɖó, è ma si ba to nukɔn yi bó ná gɔn amakɛn ɖó azɔ̌mɛ wú nɛ́. Ló kplɔ́n, nǔ e è kplɔ́n bó tunwun ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ to nɔ yi nukɔn. Amɔ̌ ɖo xó ɖě mi ka tínmɛ din lɛ́ɛ ɖɔ jí lé, é nyí ɖɔ jí lé è nǎ sɛ tokpɔnla lɛ́ɛ dó kpɔ́ bɔ é ná húzú ayizɛ́n wɛ ǎ mɛ. Nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́ é nyí ɖɔ jí lé, ní è kpɔ́n tokpɔnla mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, fí ɖě lɛ́ɛ, fí ɖě lɛ́ɛ, fí ɖě lɛ́ɛ ɖe bɔ bónú è kpɔ́n káká ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e ɖo yě sí bó nyí dɔkun ɔ́, é ɖibla nyí nǔ ɖokpó lɛ́ɛ. È nǎ xo yě kplé. Dɔkun énɛ́ lɛ́ɛ kpó nǔ e hɛn è nǎ bló sín fínɛ́ bɔ to ɔ́ ná dó mɔ kɔ dó sa fún ɔ́, é nyí potentialité, c'est-à-dire nǔ e ɖo fínɛ́ bɔ é nyí jɔwámɔ bɔ é nyí nǔ bɔ é nyí É nyí nǔ ɖé ɖagbe nú to ɔ́. È nǎ kpɔ́n fí énɛ́ lɛ́ɛ bǐ bó ná sɛ. Émi mɔ ɖɔ yémi sɛ ɖó bó sɛ ɖó ayizɛ́n mɔ̌ ɔ́, é ná nyɔ́ ganjí. Bon, é sɛ ɖó ayizɛ́n ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí lé, mɛ ɖokpó ɖokpó tunwun nǔ e wú é kpé bɔ é ná sí bló dǒzó nɛ́ ɔ́, è nǎ bló. Bon, donc fí ɖěbǔ mɛ ɖěbǔ ɖě ɖo fínɛ́ ɔ́, é ná sɔ́ nǔ e é ná wa lɛ́ɛ, azɔ̌, nǔ e é ná bló é nɛ́ ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ná mɔ do ná. Bon, énɛ́ ɔ́, è ka bló énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ nyí nǔ ɔ́ ǎ. È nǎ lɛ́ tɛ́nkpɔ́n bó ná mɔ nǔ e nyí nǔ bɔ è hɛn ɔ́ mɛ bǐ sí ná dó hwedó tɔn ɖo fí lɛ́ɛ bǐ ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ è nǎ bló gbɔn fí lɛ́ɛ bǐ xwíí. É ɖɔ mɔ̌ bó ka tɛ ɖɛ̌ glexó ɔ́ jí ɖésú titewungbe bɔ mi ná xɔ gle ɔ́ myá nukún n'i, bɔ é tɛ ɖɛ̌ jí ɖɔ lé nǔ nukɔntɔn e è nǎ hɛn ɔ́, é nɛ́ nyí glexó ɔ́ nɛ́. Dɔkun mǐtɔn nukɔntɔn ɔ́, gle wɛ é ɖe o. Ma mɔ ɖɔ jí lé nǔ ɖěbǔ ná jijɔ wɛ ɔ́, gle ma nyí, gle ma nɔ, ayǐkúngban ma nɔ Ayǐkúngban nɔ dó adingban. dó adingban ǎ. Ayǐkúngban ma nɔ dó adingban ǎ. Donc ní é ɖɔ jí lé mǐ ɖo nǔ ba wɛ hǔn mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nɔ adingban dó nɛ́. É wɛ zɔ́n bɔ é mɔ ɖɔ jí lé afí e mǐ dó adingban jɛ ɖɔ jí lé nú é kpɛ́n ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n din bɔ è nǎ húzú ada ná, bɔ nǔ e nyí azɔ̌wanú lɛ́ɛ, nǔ e nyí jinukún ɖagbe ɖagbe lɛ́ɛ, ɖó jinukún ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ a dó lě ɔ́, é nɔ ná ganjí ǎ. Bɔ é nɔ lɛ́ kpé agbɔ̌n mɛ. Donc jinukún e ná ná ganjí lɛ́ɛ ɔ́, yě ná wa azɔ̌ d'é wú bɔ hwenɛ́nu ɔ́, a nǎ wa azɔ̌ kpɛɖé, bɔ a nǎ mɔ nǔ ɖaxó. Énɛ́ ɔ́, é wɛ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ semence lɛ́ɛ ɔ́, alǒ gbadé ɖé lɛ́ɛ ɖe din, bɔ a dó din ɔ́, hectare 1 ɔ́, bɔ a nǎ mɔ tonne 1. Ɖě lɛ́ɛ ka ɖe din ɔ́, hectare 1 din ɔ́, a nǎ mɔ tonne 5. É ɖe fɛɛ. Donc azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ nyí glegán glegán lɛ́ɛ ɔ́, yě ná wa azɔ̌ d'é wú bɔ mǐ ná sɔ́ nɔ dó jinukún e ma ná nɔ dɔn mǐ yi nukɔn, mǐ ná sɔ́ nɔ dó jinukún énɛ́ lɛ́ɛ ǎ. Bɔ hwenɛ́nu ɔ́, bónú è ka dó bɔ agban tɔ́n ganjí nú glesi ɔ́, è nǎ nɔ flín ɖɔ jí lé gle ɔ́ kún nyí azɔ̌ ɖé bɔ è nɔ wa káká ɖó yi ó. Sin zínzín sín akpáxwé din ɔ́, mǐ ná xɔ, é ɖɔ mɛ jí lé azɔ̌ e ko wa ká jɛ fínɛ́ din é ɔ́, é kún hwe hwɛ ɖěbǔ ó. Lo ɔ́, é ka lɛ́ kpo nǔɖé nǔɖé bɔ è nǎ bló mɛ. É ná yi afɔɖé kantɔn gban mɔ̌, bɔ é ná yi sin do mɛ ná kún gbɔn xá ɖé xá ɖé mɛ. É xa nǔ gěgé ɖo ali nɛ́ ɔ́ nu, sin ko kpé ayǐ ɔ́ bǐ jí bɔ mǐ mɔ nɛ́. Lo ɔ́, hǔn é lɛ́ kpo xá gěgé mɛ nɛ́ mɛ. Éǒ, azɔ̌ nɔ vɔ to wú ǎ. Azɔ̌ nɔ vɔ to wú ǎ. Gbɛtɔ́ ɖésú, a mɔ gbɛtɔ́ ɖésú ɖě ɖo lě din, azɔ̌ ma nɔ vɔ gbɛtɔ́ wú nɛ́, cóbɔ è nǎ ɖɔ to. Donc azɔ̌ nɔ vɔ to wú ǎ, è blǒ káká é nɔ kpo ɖě jɛ́n wɛ. Ní é ka bló ɔ́, ɖě lɛ́ɛ ɖe ɔ́, è bló din bɔ ní azɔ̌ ayǐ ɖo gbɛ ɔ́ ɖo nukɔn yi wɛ ɔ́, é nɔ nyí nǔ bɔ è ko zɛ fínɛ́ wú bɔ è trɔ́ ná bló ɖó bɔ é ná sɔgbe ɖó nǔ yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ mɛ. Donc azɔ̌ ɖo to wú ɔ́, azɔ̌ nɔ vɔ to wú ǎ. Azɔ̌ ma nɔ vɔ to wú ǎ wɛ nyí ɖɔ jí lé è nǎ fɔ́n bó ná ɖo azɔ̌ wa jɛ́n bó ná ɖo. Donc fí e è ka ɖó mɔ̌ din ɔ́, fɔ́n bó ɖo vǐ ji wɛ. Donc to ɔ́ ɖésú fɔ́n bó ɖo afɔ dlɛ́n wɛ. Bɔ gbɛtɔ́ jijɛ jí wɛ. Gbɛtɔ́ jijɛ jí wɛ o. Mi bló nǔ ɖ'ayǐ bɔ gbɛtɔ́ 25 nɔ mɔ sin nu ganjí, bɔ mi ka lɛ́ zun gbɛtɔ́ livi 1 ɔ́, ma mɔ ɖɔ jí lé gbɛtɔ́ sin 25 é sɔ́ si kpé ǎ. Donc énɛ́ é kán sin ɖɔ jí lé, mǐ ná fɔ́n bó ná ɖo ɖagbe ɔ́ bló nú to ɔ́ ka wá nɔ yiyi wɛ bɔ fí e sin ko ɖe ɔ́, mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bɔ é ma ná gɔn fí ɔ́, bɔ fí e é ma ɖe ǎ, mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bɔ sin ɔ́ ná jɛ fínɛ́. Mǐ ná yi dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ sín akpáxwé ɖó fínɛ́ din ɔ́, é ɖɔ lé mí ná zín dó kpɔ́n taglomɛ bó ɖe nǔ tɔ́n, é mɛ nɔ gba taglomɛ bó ɖe nǔ tɔ́n ɖo dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́ lé nǔ wɛ nyí din bɔ mí ná hɛn wú syɛ́nsyɛ́n bɔ é ná zɔ́n bɔ akwɛ́zínkán ɖésú hɛn ná lí dǒ gbɔn akpá nɛ́ ɔ́ xwé. Tɛ́ bǐ tɛ́ mi ka mɔ d'é wú? Ma mɔ ɖɔ jí lé. Yovó ylɔ́ ɖɔ innovation, é ɖɔ mí ná hɛn akpá ɖésú mɛ. Innovation wɛ nyí ɖɔ jí lé que mǐ ní ma nɔ gǔdo nú nukɔn gbɛ tɔn o. Ɖó fí e gbɛ ɔ́ ɖo yi wɛ ɔ́, nǔ e nyí nǔ yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ bɔ è ɖo zizé ɖó te bó ɖo ɖiɖetɔ́n bɔ to lɛ́ɛ bǐ ɖo nukɔn yi wɛ ɔ́, to mǐtɔn ná nɔ gǔdo ná ǎ. É wɛ nyí ɖɔ jí lé, dɔ̌nkpɛ́ lɛ́ɛ yě mɛ bǐ ɔ́, fí e yě ná yi, bɔ kplɔ́n e è nɔ kplɔ́n bɔ è nɔ ɖe ayi yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ tɔ́n bó nɔ́ zán azɔ̌wanú yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ ɖo ɖě nyí azɔ̌wanú tɛ́ngbéjú, bó sɔgbe xá nukɔn yi gbɛ tɔn din ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n bɔ ɖyɔ̌vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ a, dɔ̌nkpɛ́ví mǐtɔn lɛ́ɛ a, yě ná mɔ do ná ganjí bɔ yě ná nyɔ́ nǔ tɛ́ngbéjú bɔ è hɛn ɔ́, yě ná nɔ tomɛ fí, cóbɔ ná lɛ́ vɔ́ jlɛ́ nǔ kú jɛ togúdo ɖó nǔ yětɔn wútu. É ɖɔ xó dó toxomɛnamɛ wú. Mɛ ayǐ è jí toví tosi ɖé ɔ́, é ɖó ná mɛ toví, ayi ɖó ná jɛ ayǐ n'i, bɔ fí e ɖe ná tunwun ɖɔ mɛ jlé bǐ ɖó ná vo ɖo tomɛ. É ɖɔ xó gbɔn akpá lɛ́ɛ xwé. Mǐ mɔ gbɛ̌ta gěgé bɔ yě ɖo zɔakɔ́ kpódó zunkɔ́ kpó sín kan xo wɛ. To mǐtɔn din ɔ́, ayisɔnmɔ jɛ́n mɛ ɖě ɖe gbe nú to mǐtɔn bó ɖɔ lé, é ɖɔ è nǎ ɖɔ toxo hun nukún bó mɛxó ɔ́, Benɛ́ɛ to mǐtɔn nyí ɖokpó, bó tɛ ɖo nukɔn lɔ nú to gěgé. Bɔ fínɛ́ din ɔ́, azɔ̌ é ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ mǐ ná lɛ́ vɔ́ wa din é. Ko yi ma to ɔ́ bǐ ma ko mɛ nɛ́. To ɔ́ bǐ ko mɛ ǎ. Mǐ ná ka mɔ ɖɔ jí lé que ayǐhɔ́n ayǐhɔ́n bo ɖo fínfɔ́n wɛ ɔ́, mǐ ɖo kpɔ́ su wɛ ɔ́, fí e mɛ atɔn ɖe ɖ'ayǐ bɔ é nɔ kú jí ɔ́, ma mɔ ɖɔ jí lé é jɛ gbɛtɔ́ 10 jí ɔ́, jǐkúkú ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ yá hú ɖě ɖe gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́. Donc mǐ ná fɔ́n tɛgbɛ bɔ ayi ná ɖo te nú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, ɖó fí e mǐ ɖe ɔ́, é ma mɛ ǎ. Mǐ si nɔ lanmɛ mǐtɔn si ɖó ganjí ǎ. Donc nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́ é nyí ɖɔ jí lé que mǐ ná lɛ́ zunfán to mímɛ́ sín azɔ̌wiwa, bɔ nǔ ɖěbǔ ná jɔ wɛ ɔ́, nǔ e ko nyí nǔ bó ná hɛn togun jí ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ jí lé nukún mǐtɔn ɖó ná ɖ'é jí, bɔ ayi mǐtɔn ɖó ná ɖ'é jí. Mǐ sixú kɛ nu dó nǔ e mɛ ná xɔ sɔ xwlé síbígbe mǐ dó gǔdo wɛ bǐ wú éhɔ́nmɛ ǎ. Nǔ e wa mǐtɔn lɛ́ɛ, ma tunwun ɖɔ mǐtɔn mɛ jlé ganmɛ zɔ́ wɛ mǐ ná wa. Mǐ ná xo Moudassirou Bachabi, é ná cɛ́ nú mi. Lo ɔ́ xó gó we ɖé kpo ɖo fí bɔ un ba ɖɔ mɛ jlé mǐ ná yi xó énɛ́ ɔ́ jí kówún kówún, nǔ xwíxó yɔ̌yɔ́ ɖ'é mɛ cóbɔ mǐ ná sú ta nú ka e nu tɔn ɔ́. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé gbɛ̌ta e ná wa azɔ̌ ɖo ayǐ ɔ́ jí, bó ná húnhún ahoja lɛ́ɛ ta nú Wadagni Talata nɛ́ ɔ́ din ɔ́, è sɔ́ gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ xwlé ɖo fí ayisɔnmɔ. Gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́, è sɔ́ xwlé din ɔ́, Patrice Talon ɖ'é mɛ, Joseph Djogbénou ɖ'é mɛ, mǐ ná xo mɛ ɖ'é mɛ lɛ́ɛ, mi ko tunwun nǔ e ɖɔ un ɖe é. Nɛ̌ midɛɛ mi ka mɔ gbɔn? Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ jɛ́n è ɖǒ ná dɔn dó hwɛ cóbɔ é ná nyɔ́ wɛ zɔ́n è bló mɔ̌ a, alǒ mɛ e mɔ fínɛ́ bɔ è sixú wa azɔ̌ yě jɛ́n kó nɛ́? Éo, é mɔ̌ wɛ ǎ. Ma mɔ ɖɔ jí lé, ní a ma nyɔ́ o, a ma tunwun nú mɛ ǎ, gbɛtɔ́ sixú tunwun we ɖésú ǎ. Yě mɛ ɖé kɔn ɖ'ayǐ lɛ́ɛ, bó kó ɖo afɔ ɖe wɛ ɔ́, yě ɖo nǔ ɔ́ to wɛ ɔ́, mɛ ɖé ná sixú hwlɛ́n agba xá yě nɛ́. Bó ní a ma ná bó ɖo gbɛ̌ énɛ́ mɛ ǎ, bɔ a yí wǎn nú to towe bɔ a ɖǒ ná wa azɔ̌ nú to towe ɔ́, énɛ́ ma sixú dó we te nɛ́. Donc yě dɔn mɛ énɛ́ lɛ́ɛ dó wǔ ɔ́, nǔ ɖo gan wɛ lóó, mɛ e xo gan jɛ nukɔn ɔ́, a sixú ɖɔ jí lé nɛ̌ gbɔn nɛ̌ gbɔn é jɛ nukɔn nú we ǎ. Ní é jɔ a jló ná wa towe ɔ́, towe ɖě a jló ná wa wɛ a nǎ wa. Nǔ e mǐdɛɛ ná byɔ́ mɛ lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ jí lé que mǐ ba ɖɔ jí lé togán e ɖě a sɔ́ ɔ́, ní nyí Benɛ́ɛ sín togán, ní ma nyí gbɛ̌ta ɖé sín togán ó, alǒ famille hɛ̌nnu ɖé sín togán ó. É ka ná nyí mɛ bǐ sín togán hǔn, mɛ bǐ ná dó alɔ azɔ̌ mɛ bó ná wa, ɖó azɔ̌ ɔ́ ɖe fɛɛ. Mais tito énɛ́ ɔ́, tito énɛ́ wɛ jɛ azɔ̌ wa gbé ǎ. Tito énɛ́ ɔ́, é nyí nǔ bɔ è nɔ sɔ́ ɖ'ayǐ dandan, ɖó a bló sɔ́mi sɔ́mi káká ɔ́, é jɛ fí e é ná jɛ ɔ́, a nǎ yi jó akɔ́nta ɖo Cour suprême, a ɖɔ jí lé kwɛ́ ɖě mi zán ɔ́, émi kún zɛ kwɛ́ ɖě ɖɔ wú ó. Ɖó mǐ mɔ ɖɛ̌mɛnu gěgé ɖ'é mɛ, mǐ mɔ hɔnyitɔ́ gěgé ɖ'é mɛ. Donc fí e nǔ énɛ́ ɖe ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, sɔ́mi sɔ́mi è bló wá yi vlafo din ɖo alǔunsun mɛ ɔ́, mǐ mɔ mɛ gěgé ɖ'é mɛ. Yě dɛ ná jó akɔ́nta bó ná ɖɔ nú wɛdótɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí lé nǔ e sɛ́n ɔ́ ɖɔ é ɖɔ yě ní zán livi 2, mǐ ka zán livi 2 ɔ́ nǔgbó. Wěma tɔn lɛ́ɛ ɖíe. Mɛ bǐ ma si yi jínjɔ́n fínɛ́ nɛ́. Ɛhɛn, ɖěe è ka bló mɔ̌ ɔ́, é xwe aza ná wɛ. Yě mɛ e xwe aza ná lɛ́ɛ nɛ́. Donc è gosín fínɛ́ din ɔ́, ɖo kánɖókánɖó ɖo tokpɔnla mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, atɛn lɛ́ɛ vo ɖo kpɔ́. Bɔ ní mɛ lɛ́ɛ ja kan xo gbé nǔgbó nǔgbó nú Talata kpó Wadagni kpó ɔ́, atɛn ɖo kpɔ́ bɔ è hɛn ná xo kan. Mǐ ná yi akpá gloglo tɔn xwé, toxóɖɔgbɛ́ta e ma ɖo gbe ɖokpó dó kpó acɛkpa kpó ǎ lɛ́ɛ, Démocrates lɛ́ɛ ɔ́, túntún ɖo fí ɔ́, Chabi Yayi, é jɛ afɔ dó gǔdo, tɔ́ tɔn Boni Yayi e ɖo ta nú toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́, jɛ afɔ dó gǔdo, mǐ ná ɖɔ sɔ yehɔn ɔ́, é jɛ éhɔ́nmɛ din, é ɖo xwejísun sín azǎn 23gɔ́ nyí wɛ é ɔ́, mǐ mɔ Guy Mitokpè e nɔ kpé nukún dó wɛnxó ɖo fínɛ́ é ɔ́, é jɛ afɔ dó gǔdo kpó mɛ ɖé mɛ ɖé kpó, bɔ yě ka bló kplé ɖé, bɔ é nyí gbesɔ kplé yě bló ɖo yěɖée lɛ́ɛ tɛ́ntin, yě mɛ e nyí nukúnɖéjí toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ lɛ́ɛ tɔn é. Yě bló káká é ɔ́, yě nɔ kɔn, yě nɔ kɔn é ɔ́, mǐ ná xo Nourénou Atchadé, é wɛ yě sɔ́, bɔ é ná sixú kplá toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates lɛ́ɛ tɔn din. Nú toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́, mɛ e ɖo azaxwe ná wɛ fí din ɖo to mǐtɔn mɛ é nɛ́, Nourénou Atchadé nɛ́. Sín fí e un ɖɔ sín ká wá fínɛ́ din é ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates lɛ́ɛ tɔn ɔ́, nɛ̌ mi ka mɔ gbɔn? Ma mɔ ɖɔ jí lé, xó ɖiɖɔ dó mɛ ɖěvo sín xó wú ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ kpɛɖé. Toxóɖɔgbɛ́ wɛ yědɛɛ nyí, bɔ nyɛ lɔ ka nyí gǎn ɖo toxóɖɔgbɛ́ nu. Nyɛ mɔ ɖɔ jí lé, nǔ ɖěbǔ ɖě yě bló fínɛ́ ɔ́, é xwe sɛ́n dodó yětɔn sín ali. É ko xwe sɛ́n dodó yětɔn sín ali ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná kpácá mɛ ɖé ǎ. Nǔ ɖokpó ɖě ɖo fínɛ́ wɛ nyí ɖɔ jí lé, to mǐtɔn ɔ́, é ɖó besoin toxóɖɔgbɛ́ lɛ́ɛ. Donc nǔ e mǐ ná xo nú yě ɔ́, fí e è kpan kɔn ɔ́, ní gbɛ́ nyí ɖagbe nú to ɔ́. Mais togán xóxó Boni Yayi din ɔ́, é dó gǔdo toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates ɔ́ tló, midɛɛ mi se xó nɛ́, nɛ̌ é ka cí nú mi, nɛ̌ mi ka mɔ gbɔn? Éo, mɛ, yě ka fɔ́n bó nɔ wa azɔ̌ ɖokpó ɔ́, wa azɔ̌ mɔ̌ wɛ a? Azɔ̌ jɛ fí ɖé ɔ́, hɛn a yi gbɔjɛ́ jɛ́n wɛ hǔn. Nyɛ mɔ ɖɔ jí lé gbɔjɛ́ tɔn wɛ é nyí hǔn, énɛ́ ma ka nyí nǔ bó nyí nǔ bó vɛ́ wǔ nɛ́. Gbɔjɛ́ yě mi ná xɔ, lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín xó ɔ́ sɔ́ ɖó nukɔn mɛ. En tout cas, é ɖésú wɛ tunwun lanmɛ ɖě ɖe n'i ɔ́, é byɔ́ gbe mɛ ɖé cóbɔ jɛ nukɔn nú gbɛ̌ta ɔ́ ǎ. Donc nyɛ ka mɔ ɖɔ jí lé é ja te jɛ gbé nǔgbó nǔgbó ɖésú ɔ́, é ɖó gbe bó ná byɔ́ mɛ ɖé ǎ. Nyɛ, nǔ ɖě mǐ ɖɛ tunwun ɔ́ nyí ɖɔ jí lé que tɛn ɖě mɛ yě ko jɛ, é ko ɖo to mɛ fí égbe din ɔ́, é ná bo ma nɔ fínɛ́ ǎ. É ná lɛ́ wa azɔ̌ nú to ɔ́ fɛɛ. Ɖó statut ancien président tɔn ɔ́, é ɖo fínɛ́, bó nyí nǔ téŋgbéjú, bɔ nǔ énɛ́ ɖésú hɛn ɔ́, é ná xɔ akwɛ́ nú to ɔ́. Donc lanmɛsyɛ́n jɛ́n mǐ ná byɔ́ n'i, ɖó nǔ e ɖɔ mɛxó wɛ, é si dó adingban ɖó agbaza tɔn wú bó ná ɖɔ jí lé mi ɖo gǔdo yi wɛ ǎ, non, non. Nǔgbó nǔgbó, fí e é ɖésú ɖe ɔ́, xwe ɔ́ sɔ́ hwe ǎ, bó ní ɖɔ jí lé é ɖe alɔ bó sɔ́ ɖó nú dɔ̌nkpɛ lɛ́ɛ bónú yě hɛn nǔ ɔ́, ɖagbe jɛ́n nyí ɖé nú to ɔ́. Guy Mitokpè din ɔ́, é lɔmɔ̌ é ɖo gǔdo toxóɖɔgbɛ́ta Démocrate ɔ́ énɛ́. Fí e sun dó gbé, mi ná xɔ ká jà fla xɔ, mi dé mi mɔ sɛ́dó. Éo, mɛ, nɛ̌ mi ka ná jó xó nɔ dó bó ná kan xó byɔ́ mɛ ɖěvo gbɔn? Guy Mitokpè ɔ́, ma ma ɖɔ jí lé éo ko yi. É ma sɔ́ nyí yɔkpɔ́vú nɛ́. É ma sɔ́ nyí yɔkpɔ́vú nɛ́. Fí e yě ɖe ɔ́, é tunwun fɛɛ. Donc nyɛ mɔ ɖɔ jí lé nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, yě mɛ ja asi yɔ̌yɔ́ da gbé wɛ, a ɖo xwé gbe bɔ yě ɖɔ yě zé asi jǎwe nú we. A ka lɛ́ cí fenêtre bó ɖo fí kpɔ́n ɖɔ jí lé asi ɔ́ jǎwe a jí, mɛ gɔ́n é jǎwe jí, é ma nyí gɔ̌n towe é jǎwe a? Ɛɛn, toxó jɛ́n ná ɖɔ é ɖe hǔn. Donc un mɔ ɖɔ jí lé ɖɛ mǐ ná xo wɛ nyí ɖɔ jí lé mǐ xo ɖɛ bónú toví lɛ́ɛ ní sɛ ta ɖó kpɔ́, bó dó gbe kpɔ́, bó ɖó hɛn to élɔ́ ɖo wǎnyíyí mɛ. Ɖó wǎnyíyí mɛ ɔ́, é wɛ mǐ ná gán ɖo to ɔ́ mɛ. Donc nǔ e jɔ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, un mɔ ɖɔ jí lé énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖésú ɔ́, é ɖo hǔzúhúzú sín ali jí. Nú ɖé, nǔ acá ɖě é wɛ sɔ́ din bɔ ɖo toxóɖɔgbɛ́ta Démocrate ɔ́ nu, nɛ̌ mi ka mɔ gbɔn mɔ̌? Éo, nyɛ ɖó xó ɖé bó ná ɖɔ ǎ. Togbɛ́ wɛ hǔn, nǔ énɛ́ ɔ́ gbɛ̌ví wɛ hǔn. É ka nyí gbɛ̌ví ɔ́, é ma ka nyí gbɛ̌ví kpɛví ɖo gbɛ̌ví lɛ́ɛ mɛ sín. Ɖó mɛ bǐ ɖo Éric Houndété lɛ́ɛ bó ɖo kpínkpɔ́n sɛ́dó wɛ, ɖó é wɛ ɖo gǎn te jɛ mɛ tɔn nyí wɛ cóbɛ́ wa. Nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́ nɛ́, ɖɔ jí lé mi ní kɛnklɛ́n bónú mi ní jó mɛ lɛ́ɛ dó, yě ní nya avɔ yětɔn ɖo yě tɛ́ntin. Ní yě nya ɖo yě tɛ́ntin bɔ yě zé tɔ́n gbɔn ɖě ɔ́ ɖé, ní avɔ ɔ́ yě zé tɔ́n ɔ́, mǐ ɖɛ ɖó besoin bó ná ɖɔ jí lé avɔ élɔ́ jɛ mì alǒ é ma jɛ mì ǎ. Mi jó xó dó xwíí. Ɖɛ e mǐ ná xo é nyí ɖɔ jí lé que gbɛ̌ lɛ́ɛ ɔ́, yě ní tɛ́nkpɔ́n bó lí dǒ. Ɖó toxóɖɔgbɛ́ nɔ ɖo nú wɛ è nɔ ɖɔ toxó. Donc to mǐtɔn ɖó besoin toxóɖɔgbɛ́ lɛ́ɛ. Donc toxóɖɔgbɛ́ ɖě lí dǒ lɛ́ɛ. É wɛ nyí ɖɛ e mǐ ná xo, bó ná tunwun ɖɔ jí lé que jɔhɔn e ɖo nyinyi ɔ́ ní nyí jɔhɔn ɖagbe nú to ɔ́. É ná cɛ́ mi, mɛɖaxó Moudassirou Bachabi, mi ɖó xó gɔ́ ɖé bó mǐ ná sú ta nú wɛ. Xó e ná ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ jí lé yě ko se nyǐkɔ́ ɔ́, fɔngbe ce ɔ́, é jínjɔ́n ayǐ ganjí ǎ. Amɔ̌ un ka mɔ ɖɔ jí lé mǐ nyí toví ɔ́, mǐ ɖó ná nɔ tɛ́nkpɔ́n bó ná nɔ dó mǐɖée sín gbe. Ɖó gbe ɔ́, é wɛ nɔ dɔn mɛ lɛ́ɛ ɖó kpɔ́. É wɛ zɔ́n bɔ nyɛ ɖésú nɔ yí gbe bó ɖɔ jí lé gbe ná dó fɔngbe ɔ́, ɖi ɖě un kpé wú gbɔn ɔ́. Vlavo bóní é ma nyɔ́ se tó mɛ nú mɛɖé lɛ́ɛ ǎ. É nylá. Ɖě ná si ɖɔ gbɔn ɔ́ nɛ́ un ko ɖɔ ɖa, amɔ̌ ná tɛ́nkpɔ́n bó ná lɛ́ ɖɔ hú mɔ̌ ní azán ɖě. Donc mi dó gbe nú toví lɛ́ɛ bǐ bó ɖó xó nú mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ bó ɖɔ jí lé to mǐtɔn nukɔn jɛ́n ná yi, nukɔn jɛ́n ná yi dódódódó, bɔ kpɛ Mawu tɔn ɔ́, nǔ e gbé mǐ jló ná nya ɖo azán 12gɔ́ sun e jǎwe tɔn ɔ́, é ná nyí fífá nú to mǐtɔn bó ná ɖe mǐ ɖó ali jí, bɔ nǔ e ná zɔ́n bɔ to ɔ́ ná dán ɔ́, Mawu ná bɛ́ bǐ sín, bɔ mǐ ná jɛ nukɔn bó ná kpɔ́n ɖagbe ɖě to ɔ́ ná jɛ mimɔ jí sín hwenɛ́nu. É ná cɛ́ nú mi. Toxóɖɔgbɛ́ta Parti Travailliste du Bénin, PTB e mɛ wɛ mi tɛ mi ɖe, bɔ mi wá nǔ wa Vunvuntinsa, Vunvuntinsa e xɔ mɛ tɔn ɔ́, mǐ ná sɔ́ ɖó fínɛ́. É ná cɛ́ mi, mɛ e nɔ te bó kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ, mi mɛ e ɖótó mǐ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ vɔ́ gbe bó dó mi bǐ xwíí. Mi wá, mi, élɔ́ mitɔn wɛ, Vunvuntinsa, mǐ ná ɖɔ toxó. Mǐ dó gbe mi, se a? É yi hwe ɖěvo nu.